Raja ni Raja di Raja, Ishwar ni Raja, joto mwtai ni Raja, nini khorang oboisoi khwnanai hinwi sao. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Sure tini girja ni chwng Kaitor no sanai je chini Raja oboisoi 100 to 100 percent susto wngnai, taboni bagwi. Erein luku luku surimung chwng jan jani basa bai chwng Kaitor no chwng sanai. Arambo khlai di jotono. Kaitor Jisu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Belai khe wanajak Tripura hani bagwi Kaitor khwlai Hai Kaitor, chini mwthangnai, chwngno sini phaio. Abo chini hao chwng khlainai. Kaitor, chini khoroksano chwngno mwthangnai phaio, chini Raja Pradyut. Bini sak hamya, tabuk ILS tongo. Kaitor. Chukmani Kaitor nono wansukma kaham ridi. Joto ni bagwi bo mongol khlaio Kaitor, bo mungsa bo khlaio. Tai Kaitor no poila no hambai. Chini bagwi su kosto bobo mankha, tai chwng chini raja ni bagwi surikha, bo oboisoi hamnai. Tai Kaitor chwngno khoma khlai thung, chwngno hamjak thung, chwngno asirbad ri thung. Oboni bagwi tai Kaitor no chwng surikha raja ni bagwi, bo sure hamnai hinwi abono Kaitor no hambai. Tiprabasirokno chwng kha kaham japharo. Tini chwng Janthum Tholbari Catholic Church girja ma phaikha. Chini oro bibinno denomination tongo. FCI tongo, Catholic tongo, Baptist tongo. Tinta denomination wngkha milioi. Milioi chwng oro girja phaio. Karon wngkha chini bubagra ni Surma Bidhan Sabha by election o phaina hinmani. Duibar, tinbar kok rima poribo phaimaya, aboni karon wngkha sak hamya. Chwng miya nukha sara Tripura no, chwng miya nukha YouTube rogo. So, ILS-te tongo, tini taisa chwng khnakha Chennai thanai. Aboni bagwi sara Tripura, Tiprasa sarabo, oinanno community bo bini bagwi chwng prarthana khaio, jani ja dhormoni twiwi. To tini chwng oro bini mungwi chwng surinai Kaitorno, ja kisu khainai, kwthwino kwthang swnam mano, mokol nukyano mokol phunuk oi mano Kaitor. Kaitorni thani kuno osombhob manwi kwrwi, jotono sombhob. Chwng asa khaio, bisas khaio, poito chao. Leader rok joto takhuk bukhuk okra chakra ani sak baksa tai oro chwng oro tinta motha wngwi phaikha, tinta denomination oro suri laikha. Chwng chini maharaja ni bagwi surikha, chwng miya nugo bini bai kwbangma borok malaina thango, tai borok bo suri lai tongo kwbangma jaga Tripura hao. Sudu chwng tetaya, jara Khristo no poito khe jani jani dhormo hisabe borok bo suri lai tongo. Chini poito tongo raja hamnai, tai chwng oro tai surikha chini pastor Reverend Torit Debbarma, chini Komolpur Baptist Association pastor, bobo ILS no borti, chwng bini bagwi suri laikha. Tao chwng thanai, chini ekta joining program tongo hin khnao, Mungli Sareng aro, chini Gausabha, Dewisora Gausabha, Kaitor chubathung, watwi phai tongo, hai phano chini program joto kaham khe chwng suri laikha, joto ni bagwi, chini leader rok bagwi, chini bwrwi rok bagwi, YTF ni bagwi, tai chwng jotono thansa khlai tongmanani, chini sudu chwng chini bagwi ya vote ni bagwi chini sotnami, bono bo kaham kwrwng tongthong, jate vote rok banchal ta wngthong, vote rok ba niropekkho wng, santipurno babe wngthong, discipline wngwi wngthong, soito tongna bagwi ang jotono koio Satyameva Jayate, chini Bharat borshoni je emblem tongo, aro swijak tongo Satyameva Jayate, abo ani kok ya. Soiter sobsomoi joy wngo, abo Mahabharat hoite arombo khai joto jaga nugo, chini Kaitor bo sao soito o tongdi, kubui o tongdi, chini kok bai kubui o tongdi, hwnba kubui nino sal sal joy wngnai. Aswk mung si tong, jotono no hambai.